Pan Bor oyee! Pan Bor oyee! Pan Bor oyee! Pan Bor oyee! Wek ca ke bɛ muɔ̈th rin wɛ̈c yic. Ɛn, kë lueel, ë Nhialic ke bä kuɔny wɔ lɛc, yen ë Nhialic ke bä ŋɔɔr man diɛt duɔ̈n. Wɔ bɛ̈ny, alak dït, ë ŋa ke cɔl adït wek thïn? Okay, wɛ̈t kë thɛn ku ba lɔ tïŋ, ku raan kɔn bï jam bï lɔ bɛ̈n, kan bä lueel. Anɔŋ kë thiin ka bä lɛ̈k wek, na cïn ku wɔ bä kuc bï kënë, anɔŋ kë cɔɔk bï specifically for you. And I want to say, na bï lɛ̈k bä dhuɔl lɛc, wɔ ke nïn ku wɔ bɛ̈n ë duɔ̈n. But devil is a liar. Na kɔn bï nya ku pacän bei. Ku bï ya taban rɛ̈c ku cɔk kur thɛɛr. Bɛ duɔ̈n bɔ̈ ciëën. Uncle, thank you for your prayers. Thank you. Uncle Sumen, long ku cï long en kur. Hallelujah. So, you can, bɛ thank you on the. Ba yïn a mɔ̈k mut, ku wɛ̈t ku piööc diɛɛr, ku lɔ kuat bï nɔm. Ku lë nɔm lɔ boor. Acï piath mathan ënë. So, I want to say, God, I'm going to say. Kë bän ë gɔl yïn madï. Ade bɔ̈ bä bɛ̈n thïk bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈t tök. So, wheelbarrow, na wɛ̈t cɔl action, wɛ̈t cɔl revival. Ke kac piny. Can ala jam ala, ke kï raan bï lëk rin wɛ̈t ka bä dï campaign. Can wɛ̈t bï rɔt jam ke wɛ̈t raan bï kiɛɛr ke wɛ̈t raan, but I want to talk about the two ways. Revival ku action ke ka active ke dhiɛ, acï döŋ passive, cï tɔ̈ ya. Na de kë kɔɔr bï revive, you have to take action. If you are taking action, you are reviving. Isn't it? If you are taking action, you are actually reviving. Because pan Bor, man pan Bor, akɔɔr bï revive, ku akɔɔr bï action taken. So all of you, you have, wait, wait, no, in the time. But kë very important. Who means what? Kë very important, yeŋa loi, yeŋa bɛ̈n de, bï lueel ë mean. Very, very important. Raan bɛ̈n de jam, abï tɔ̈ wei yic tënë. Ku abï tɔ̈ wei, abï tɔ̈ execution of the policy itself. Man thiɔ̈k ye nuan pan Bor, alë bï rëër wɔ bï la bur. Rëër wɔ bï yiëndɛ. Yöŋ yï lɔ man looi ë ɣɔn ë jël wëër yɔu, ku wëër thii, ku daŋ aa ye diäär ke lɔ man looi nɔm. Kënë ya lɔ jam röt thii. Na wek akɛn, yöŋ yï lɔ man bɛ yen, ba bï looi wëër yɔu. Ku na ŋaai diäär wun ku nyïïn kuɔ̈n wek amar nɔm. Either bï looi tɔ̈ or bï looi tɔ̈. Ku na looi diäär wun ku looi kuɔ̈n bɛ̈n, they will look for a better place than this. Because acï röt thiin riɔ̈ɔ̈c, bï röt thiaan wëë nɔm, ku diäär bï luui nɔm. Awra lui tɔ̈. Ë cï lueel wën, rïc, wok wën aŋuɔl, jɔl a kɔ̈k kec. Acï kë pan Bor, anɔŋ rït cuɔt dïït, ee problem Junub acï nyaai. Kënë wäär yiëk Junub. Ku na mïth kën cï ke dhïc ye problem abï nyaai. Ɛn tɔ̈ on the record, ba kaar ba recorded. Ku ba laŋ fedha. Kë nuan pan Bor. Ku tɛ̈ɛ̈u kë nuan pan Bor, tɛ̈ɛ̈u ke Beidhan, acïn kë nuan wɔɔk taŋ arëk. Kë nuan wɔɔk man kööl atɔ̈ ke wäär arëk. Tɛ̈ɛ̈u ka ye ke looi, ka yï kë nuan pan Bor ye lul wɔɔk man thiɔ̈kë. First of all, what example le what squeeze wëër ye wɔɔk atɔ̈ wëër yɔ̈ɔ̈k. Ku thɛɛr wäär, ku cuɔr raan thïn Bor ye looi man, ënë cï looi payam yic. Ënë cï looi headquarter de Bor County. Where is the headquarter? You are just a traffic stop. So, arëk, ka juëc ke tëde mɛn ke paan, awääc ke tëde ka nuëny. Wek, acï raan dhuk, wok gɔl tɔ̈ ɣɛɛr, kïn gɔl amoou, kë nuan baai, kë ciëën. Ku wek, you have the guts ba raan bï jam. Raan cïn mɛnh ke jɔt kueer akïn tök. Mɛnh ke jɔt acï raan lë pe jɔt, mɛnh wäär yïndu. Acï wäär yïndu lë pe jɔt. Ke diäär ke raan ku ke dhïth raan bä ca cï tat. Yen diäär ba yen ke ye ke dhïth kën ariöl. It's a problem. Because we bɛ̈n mɛnh ke jɔt, mɛnh ke kɔc jɔt ku jɔt wäär. Ade wec bɔ̈ bɛ̈n cï we bɛ̈n. So my friends, we were the two team leaders. Kë man pan Bor ëmënë. An kɔɔr bä röt jɔt ku we thur, we kɔɔr bä ke kɔ̈k. Na luny bɛ̈ny, luny luny, ku le wël mänydït, ke ye ŋa wël ku cieŋ thuk, ke ŋa wël ku cieŋ gut? Ke ŋa bï cak bɛ̈n bɛ̈ny le bï tïc kuany, kuany bäny cök? Because wɛ̈t ë bɛ̈n ku de bɛ̈n, bï ya jam ku le, ënɔŋ ŋa de bɛ̈n looi, ë nyaŋ adï. I want to tell you. Nyaŋ le, what you call it, ku na nyaŋ in the wilderness, rocky, de kɔk ka de man, yeah, what call I know you did it, what I am. So now you could take my hand. Runde, it is a good bye bye. Dë tɔ̈ kë, bäny abï tuk runde. But acïn kë cuk looi. Ayuk lueel Junub ënɔm la. An, acï lɔ Barkadhal wäär. Tik ku meth ku thɔ̈ɔ̈ŋ, aa cath thïn. Kɛn kë bɛ̈ny. Ku yïn cie cath thïn, ba lɔ̈ŋ duɔ̈n. Wɔɔk na buk jäl, wɔɔk kɔn tɔ̈u yïn atɔ̈u, cï kï lɔ tiɛɛr ë Nhialic cɔl ë Bor. Right from tïtï. Min diɛ̈ cɔl aye. Ë cɔl ŋu? Mapau. Ba bɛ̈n yïn la, abä yïn riɔ̈c acï lɔ payam yic. Ku kë jɔt në thiɔ̈ŋ, röŋ ë thiɔ̈ŋ yic, bï na kɔc bɛ̈n, acie jɔk. Acie jɔk, ku acie nɛn ë cïn raan. So, ke ya lueel wërkë, apiɛth ku bï tuɔɔc. Bɛ̈n lueel ke yïn ya lueel, ya raan dɛ̈t ë paan. Ku ayï ke lueel yïn ka riɔ̈c, acie wun kɔ̈k, mɛ̈r wɔ ke bïk wɔ. Aa röt thii. So, wek röt thii, yak bɛ̈ny bɛ kuany, bɛ̈ny bï kɔc kä lääu nïïm, bɛ̈ny bï aa yak bï cï na koor. Yak bɛ̈ny bɛ kuany, bɛ̈ny naŋ kɔc bɛ kuany cök, kɔc cän yen raan kuöny bɛ̈ny naŋ wek. Mony Bor, ee dït mony Bor, ku lueel bï aa dït mony Bor cï kuöny. Wɛ̈t raan këde lueel, mony Bor cï lɔ thukul yic. Ë lɔ thukul yic, ku lueel, de mony Bor acï man in your own thinking. Ë apiŋ ë lueel kɔc baai tït akɔɔr bï ke aa leec, ka bï raan jɔt bɛ̈ny raan jɔt raan baai tït. Bɛ̈ny en kuany wërëth yic. Bɛ̈ny jam ë ɛn an bï baai tït, ku cï lueel, akɔɔr ba leec jam an baai tït, ku cï lueel ɛn an bï kɔc tït baai abä ke support. Acïn ë bɛ̈ny kɔɔr. Ku pan Bor bï protect. Në yen bï kuany cök. Adï, ke wek, ku thiäk ke piny cï man ku lak wɛ̈ɛ̈r kuk, Daniel Majaŋ anï wɛ̈ɛ̈r kuk tomorrow. Na ka ku wek le ka cɔk alo wɛ̈ɛ̈r kuk ku luɛl ke nhial ke le ruɔk. I don't care. As long that it means bï pan Bor bï nɔm lääu. Bï tïŋ, bï dhïc, bï moor cï bɛ̈n la yɔ̈ɔ̈k lɔ kï ril bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït ë raan bï tïŋ. Or bɛ̈ny bɛ̈n cɔl nhial mär ëwɛn. Can ye luel puɔ̈r, wä kɔɔr bï pur puɔ̈r la jël, acie pur thiin puɔ̈r. Wä kɔɔr bɛ̈ny bï pur puɔ̈r la jël, bï run ril bɛ̈nydït. Thank you very much.